Видза оланныд, веськыд эфирын «Ми тані олам» уджтас, студияын Наталья Муравьёва. Ме казьтышта, миянлы позьӧ гижны эфирӧ ВКонтакте «Юрган» лист бок вылын да Телеграмын. А талун миян студияӧ локтіс Ольга Худяева, Маршак нима челядьлы библиотекаысь методист. Видза оланныд, Ольга. Видза оланныд. Оля миян медводдзаысь на тайӧ студияас, лунся студияас, веськыд эфир вылын. И корим ми тіянӧс со кутшӧм могӧн, неважӧн, чужан кывъяслӧн лунӧ, тіян вӧлі сэтшӧм презентация уджыд, да, Маршак нима библиотекаын. Петіс атлас краеведческих проектов «100 плюс один». Татшӧм сяма атласыс, татшӧм сяма уджыс миян республикаын некор на эз вӧвлы. Мый йылысь тайӧ небӧгыс, мый татчӧ пыртӧма, кодъяс уджалісны тайӧ небӧг вылас, та йылысь позьӧ висьтыштны. Но миян библиотекаын татшӧм небӧгыс медводдзаысь на петӧ. И татчӧ чукӧртӧма 101 проект, сійӧ и нимыс висьталӧ, да. А проектъяссӧ лӧсьӧдісны миян республикаса библиотекаяс, тані петкӧдлӧма став кар районысь библиотекаясӧс, и кӧкъямыс раздел миян тані, и музееведение, и туризм кузя, эмӧсь кутшӧмкӧ тӧдчана йӧз йылысь проектъяс, праздникъяс йылысь, и ыджыд тыш панӧм, Победа йылысь раздел и экология раздел. И тайӧ став юкӧнъясас пыртӧма уна проект, коді вермас эськӧ лоны кутшӧмкӧ отсӧгӧн уджын, или позяс дзоньнас проектсӧ кӧнкӧ мыйкӧ выльысь вӧчны асланыд районъясад, али кутшӧмкӧ мӧвп босьтны да сійӧс используйтны и вӧчны ассьыд кутшӧмкӧ проект. Но став проектыс тыр-бур, и та вӧсна, ме думысь, проектыс артмис, ачыс атласыс лоӧ колана библиотекаръяслы. Уна библиотекаяс ысталісны ыджыд проектъяс, кодӧс нуӧдӧны оз ӧти лунӧн, а эмӧсь торъя сценарийяс, да, кодӧс позьӧ вот талун нуӧдны и водзӧ вылӧ, шуам, кыдзкӧ мыйкӧ водзӧсӧн нуӧдны. А эмӧсь прямо коді уна вояс вӧчӧны, и уна йӧз татчӧ панӧма уджас. А мӧвпыс лӧсьӧдны татшӧм атлассӧ лои, кор ме тӧдмаси отчётъясӧн, кор миян республикалӧн юбилейыс коли, уна проект вӧлі вӧчӧма, уна мероприятие нуӧдӧма. И дерт нин, во помас став библиотекаръяс отчитывайтчӧны, да, и кор тэ лыддян, мыйта удж вӧчӧма, сэтшӧм вӧлі окота чукӧртны вӧлі ставсӧ ӧти чукӧрӧ, сэтшӧм, знаешь, кудйӧ, медым эськӧ тайӧ эз вош. И тайӧ мӧвпыс быттьӧкӧ юрын бергаліс, бергаліс. А сэсся шуд вылӧ ми колян во нуӧдім творческӧй лаборатория, сійӧ Маршаковка нуӧдӧ кык вонас ӧтчыд, кытчӧ эськӧ чукӧртӧ библиотекаръясӧс, кодъяс челядькӧд уджалӧны, и найӧ юксьӧны асланыс опытӧн, мӧвпъясӧн. И татшӧм лабораториясӧ ми нуӧдім Удораын. И сійӧ лаборатория бӧрас век петӧ сборник. Вот. А ме думышті, мыйла бы тайӧ сборникас не пыртны налысь, кодъяс эз вермыны ылысаясыс, например, кодъяс эз вермыны локны Удораас. И эз вермыны петкӧдлыны, ошйысьны асланыс проектъясӧн. И тадзи чужи тайӧ атласыс. А ми чукӧртім гожӧмнас проектъяс, ыджыд аттьӧ библиотекаръяслы, мый шыасисны, мый ыстісны, пӧшти быд районысь витысь унджык проект ысталісны, тайӧ ведь колӧ бӧрйыны, лӧсьӧдны, миян структура серти, план серти, дженьыдика, но, паськыда петкӧдлыны ассьыныд проектсӧ. Ставныс шыасисны, таысь миянлы копыр и ыджыд аттьӧ, и сэсся водзӧ нин да арнас меным пукси видзӧдавны проектъяссӧ, шыльӧдны наясӧс, ковмис звӧнитлыны али гижны налы, кутшӧмкӧ мӧвпъяс сёрнитны, медым эськӧ бурджыка петкӧдлыны проектсӧ али паськыдджыка проектсӧ петкӧдлыны, фотояс йылысь сёрнитім. И тадзи вот лӧсьӧдалім текстъяссӧ. Ну, а сэсся нин сэні техническӧй вопрос, вёрстка да мый да. А коді отсасис вот тайӧ ставсӧ котыртны, чукӧртны и вот лэдзны татшӧм небӧг? Миян зэв бур уджъёртъяс. Миян Маршаковкаын зэв ён коллектив, ӧта-мӧднымлы отсасям, и миян отдел краеведенияын ме верита налы, эска налы, кыдз аслым, и тадзи ӧт чукӧрӧн миян артмис. Но а дизайнсӧ вӧчис том ныв, том художник Татьяна Торлопова, и сія вот ыстіс некымын вариант, и на костын вӧлі то тайӧ вариантыс, тайӧ и 100 во да миян республикалы серпасъясыс эмӧсь. И кыдз сія Татьяна шуис, мый тайӧ пӧ меным кор ті ыстінныд вӧзйӧм уджалыштны тіянкӧд, менам пӧ сразу чужи мӧвпын мойд. И вот тані куим ош, кыдзи мойд да куим ош йывсьыд. Вот, сія куим ошсӧ миянлы татчӧ и петкӧдлӧма. Вот, и ме думысь, дизайныс зэв бур лои, и быд раздел тоже аслас, кутшӧмкӧ аслыспӧлӧслун дизайнас эм. Вот. Вот. Тадзи миян... А тані проектъясыс сӧмын челядьлы или верстьӧяслы кутшӧмкӧ мероприятиеяс, ставсӧ ӧтлаын чукӧртӧма? Унджыкыс, дерт, челядькӧд удж. Но ведь он вермы торйӧн нуӧдны став проектсӧ сӧмын челядьлы. Дерт нин и семьяяслы, котыръяслы, да. Дерт эм, кӧні челядь да пӧчьяс, или кутшӧмкӧ профессияяс, да, вот эм некымын, кстати, вот висьтала, мый эм весиг кык проект, кодъяс библиотекаръяс нуӧдӧны, велӧдӧны журналистикаӧн асьтӧ петкӧдлыны челядьлы. Вот, так что тайӧ оз вермы лоны сӧмын челядьлы. Сы вӧсна мый, но ми уджалам ставныскӧд, ставныскӧд. Комиӧн или рочӧн тайӧ став проектъясыс эськӧ? Став проектыс, дерт, татчӧ пыртӧма роч кыв вылын, да. Вот. Но эмӧсь проектъяс, кодъяс эськӧ велӧдӧны уджавны коми кывйӧн и велӧдны сійӧс, тӧдмасьны сыкӧд. Сы вӧсна мый краеведение миян республикаын оз вермы лоны торйӧн коми кывйысь. Да. И став вӧсна эмӧсь проектъяс, кодъяс вот тӧдмӧдӧны коми кывйӧн. Да, водзын библиотекаӧ кӧ ми вӧлі ветлам ичӧт дырйи сӧмын небӧгъяс босьтны да лыддьысьыштны или сёрнитыштны ёртъяскӧд, то ӧні библиотекаяс вӧчӧны зэв ыджыд сэтшӧм паськыд удж, сійӧ и развлекательнӧй, и образовательнӧй, и оз сӧмын небӧгъяс сетны да босьтны бӧр да, и позьӧ гӧгӧрвоны, тайӧ небӧгсӧ кӧ восьтан, тӧдмавны, кымын миян республикаын йӧз олӧны, кодъяс уджалӧны, вот, да, вот, йӧз ради. Зэв бур, мый Наташа казялін тайӧс. Сы вӧсна мый ведь библиотекаръяс петісны нин библиотека стенъясысь. Да. И уджалӧны ывлаын, да, нуӧдӧны экскурсияяс, лӧсьӧдӧны сэтшӧм бур туристическӧй маршрутъяс, а асланыслӧн библиотекаясас лӧсьӧдӧны музейяс, зэв паськыд уджыс, аминь паськыд. И вед медым лӧсьӧдны экскурсияяссӧ, колӧ вед тӧдны, мый лоӧ интереснӧй йӧзыслы, медым эськӧ тэ дорӧ тайӧ экскурсия бӧрас ещӧ локтісны, ещӧ висьталісны, мый ёртъяслы, эй, сэні сэтшӧм интереснӧй, вайӧ ветлам, эй, ещӧ нӧшта и кывзыштам, эй. И музейясад вед тшӧтш колӧ вед кужӧмӧн лӧсьӧдны, медым став эмбурыс колана ног куйліс, медым эз просто бусӧсь, а медым сійӧ уджаліс ставыс. И та вӧсна библиотекаръяс петкӧдлӧны асьнысӧ не сӧмын, вот кыдз тэ шуан, сетны да босьтны книгаяс. Абу налы нӧ уджыс гажтӧм, позьӧ шуны. Абу, уджыс пуӧ, уджыс уна и уджыс зэв интереснӧй. А торъя нин челядькӧд, ведь челядьтӧ, кагатӧ он ылӧдлы. Тэ должен ассьыд уджтӧ радейтны, медым сэсся челядьыс радейтіс волыны библиотекаас. И тайӧ вот тӧдчӧ, да, атласас даже, кутшӧм любӧ пырысь и радейтӧм пырысь гижӧны вӧлі вот библиотекаръясыс асланыс районъясас тайӧ проектъяссӧ. Ведь ставныс татчӧ бӧрйисны ас думсьыс сійӧс, мый позяс ошйысьны республика весьтын, да, республика водзын. Вот. Эз бӧрйыны, медым, кыдз шуасны, не для галочки уджыс вӧлі. И на вот сьӧлӧмсяньыс татчӧ пырӧдчисны, и ме нӧшта ӧтчыд ёна аттьӧала ставнысӧ. Тайӧ артмӧ, тані пыртӧма уджъяс, кодъясӧс на асьныс мӧвпыштісны, эз кодлыськӧ босьтны, ас личнӧй, вот, ас киӧн. Да, да. И нимъясыс проектъясыс кутшӧм интереснӧй. Вот шуам, Сыктывдінын нуӧдісны Тимин ру, да? Тимин.ру. Руыс быттьӧкӧ вот кодӧс ми велалім интернетад пыртны, да? А комисянь кӧ вуджӧдны, Тиминыслӧн руыс, да, настроениеыс. Вот. Или же, например, эмӧсь сэтшӧм проектъяс, кодъяс лӧсялӧны том йӧзлы, интереснӧй йӧзлы, шуам, нуӧдісны QR-квест, кор заданиеясыс петкӧдлӧмаӧсь абу текстӧн, да, а татшӧм значокӧн, и кар кузя клеиталӧмаӧсь, и ответъяссӧ колӧ аддзыны библиотекаын. То есть том йӧзлы, ме думысь, тайӧ интереснӧй, да. Или же вот ӧти карын, пола сорасьны, лӧсьӧдісны квест комната, кӧні югъялан краскаӧн лӧсьӧдісны асьныс библиотекаръясыс вот татшӧм места, кытчӧ вермасны том йӧзыс и челядьыс чукӧртчыны, налӧн карас татшӧмыс эз на вӧв. Вот. И уна ме татшӧмсӧ верма висьтавны. Удораын, шуам, коми книга праздник вылын на нуӧдӧны плот вылын катайтчӧм. Плотыс Мезень кузя ветлӧдлӧ, и йӧзыс сэтӧн оз просто катайтчыны, ӧта-мӧдныскӧд сёрнитӧны, а сёрнитӧны и лыддьӧны кывбуръяс. Вот. «Приключения на плоту» шусьӧ налӧн. И вот, или же вот босьтам Сыктывкар миян, да, на, тоже ӧти филиалас лӧсьӧдӧны быд коми гижысь йылысь комиксъяс. То есть, сэтшӧм картинкаяс, да, кодӧс челядьыс лыддьӧны, видзӧдалӧны, и колӧкӧ сэсся тайӧ серпасъяс бӧрас кутасны юасьны, а кӧн позьӧ босьтны та йылысь, ну, авторыслысь книгаяс, да. И вот ме верма ставсӧ, да, ӧти проект йывсьыс тадзи ошйысьӧм пырын висьтавны, да. Уджтасыслӧн кадыс оз тырмы, да. Оз тырмы. Но, а сӧмын содтыштам, мый ми дерт бокӧ эгӧ кольӧй, и нёль проект ассьыным Маршаковкасянь тшӧтш пыртім татчӧ, да, кыкӧс экология кузя, ӧтикӧс экскурсия кузя, и ӧти коми кывкӧд тӧдмасьӧм йылысь. Да, ме ещӧ кӧсъя пасйыны, мый ӧні библиотекаяс выльмӧдӧны, зэв югыдӧсь жыръясыс, и сэтшӧм, татшӧм библиотекаясас, дерт жӧ, окота локны и челядьлы, и верстьӧлы, и тайӧ зэв ыджыд сэтшӧм буртор, мый миян ӧні библиотекаяс дорас кыдзкӧ отношениеыс, сэтшӧм кӧ шуны да, вежсьӧ йӧзыслӧн. Сідз ӧд. Но миян тайӧ библиотекаын челядь оз чинлыны. Пыр. Век эмӧсь и тайӧ зэв рад, ме зэв рад талы. Век позьӧ сёрнитны, век позьӧ юавны мыйкӧ, и найӧ юасьӧны, абу весьшӧрӧ налӧн волӧмыс, ме думысь, и абу веськодь волӧмыс. Век налӧн кутшӧмкӧ могӧн локтӧны. Да. Мукӧд проектъяс йылысь ми сёрнитам реклама бӧрын, тіян зэв уна на проект, некымын проект йылысь дорӧ неуна подробнӧйджыка, да, сёрнитам. А ӧні миян неыджыд реклама, кольччӧй миянкӧд. Реклама помасис, и ми водзӧ нуӧдам сёрни Ольга Худяевакӧд, Маршак нима челядь библиотекаын уджалысь методисткӧд. Ольга, атлас йылысь сёрнитім передача джынсӧ, уджтас джынсӧ, ӧні сёрнитыштам мукӧд уджъяс йылысь, ме тӧда, тіян библиотекаыд зэв уна тор нуӧдӧ. И ме кӧсъя сувтлыны со кутшӧм проект вылын, гашкӧ, кыдз тай шуны, со проект, наверно, да, Елена Габовалӧн колян во вӧлі юбилей гожӧмнас, да. И сылӧн юбилей кежлӧ тіян Маршаковка вӧчис сэтшӧм проект, челядь лыддьысисны, снимайтісны видеороликъяс. Миян ӧти видеороликысь эм неыджыд юкӧн, ме телевизор видзӧдысьяслы петкӧдлам, кора режиссёрӧс пуктыны тайӧ видеороликсӧ. И вскоре лыжи вынесли её на поляну. У костра сидели два дровосека. Маринка не поняла сначала, для чего у них на поясе висят топоры, а просто весело подумала: «Меня спасут настоящие дровосеки, как в сказке. Вот здорово!» Дровосеки были румяные, молодые дяденьки. Оба заулыбались, когда увидели Маринку. Снегурочка! Здравствуй, Снегурочка. Иди, мы угостим тебя чаем. Маринка пила чай вприкуску со снежным яблоком, которое тоже дали дровосеки. Яблоко было обыкновенное, просто такое холодное, такое хрустящее, что представлялось снежным. А со видзӧдім неыджыд юкӧн, роликъясыс кузьӧсь, зэв, 4 минут и 5 минута роликъяс, ми неыджыд юкӧн бӧрйим. Тайӧ проектыс, кыдзи тіян чужис мӧвпыс, вот вӧчны не сӧмын лыддьысьӧм, но нӧшта на и роликъяс снимайтны. Да, тайӧ ми вӧчим колян во, и бара жӧ пырӧдчис став республикаса библиотекаыс. И, значит, кыдзи ми вӧчим, ми бӧрйим сизим висьт Елена Габовалысь, и лӧсьӧдім командаяс, кытчӧ пырисны куим район али кар, и найӧ ӧтвылысь вӧчисны роликъяссӧ асланыс местаяс вылас. А ми нин монтируйтім. Вот. И уджыс интереснӧй вӧлі сійӧн, мый некор на библиотекаяс абу снимайтлӧмаӧсь татшӧм роликъяссӧ, и налы вӧлі интереснӧ, мый артмас, сы вӧсна мый уджалісны командаясӧн, разнӧй районъясысь, тайӧ колӧ вӧлі ведь сёрнитчыны, медым эськӧ ӧткодяджык артмис видеоыс, ӧти миян киноын, шуам, да, весиг ми эгӧ казялӧй, мый вӧлӧмкӧ, детинкаыс куим разнӧй, найӧ весиг бӧрйӧмаӧсь вӧлі сэтшӧм похож детинкаяс, мый весиг эгӧ гӧгӧрвоӧй, мый тайӧ разнӧй детинка ворсӧ, а вӧлӧмкӧ, куим разнӧй зон. Вот. И налы вӧлі интереснӧ уджавныс, кыдз на бӧрыннас нин, да, сёрнитісны, висьтасисны. И ми кор монтируйтім, миянлы вӧлі тшӧтш любӧ, миян артмис сизим висьт кузя татшӧм сяма кино. Кино. Да. И 40 саяс челядь вӧлі нин татчӧ пырӧдӧм, пырӧдчисны уджас. Кодъяскӧ прӧстӧ бӧгъяссӧ лыддисны пызан сайын, а кодъяскӧ тадзи петкӧдлісны сценкаясӧн. И тоже интереснӧ артмис, и Елена Васильевна зэв бур отзыв колис миян библиотекаын, и зэв бур, мый миян тайӧ, А тайӧ, да, а тайӧ вӧлі тіян, эз вӧв конкурс? Медбуръяс эн бӧрйӧй? Эз вӧв конкурс, ставыс, сы вӧсна мый ставныс ӧткодь тшупӧдын уджалісны, ставныс, но кодъяскӧ, колӧ, кужисны нин снимайтны, да, кодъяскӧ сӧмын на босьтчисны. И тайӧ эз вӧв конкурс сы вӧсна мый, но, мый тані донъявныс, кор ставныс ӧткодь тшупӧдаӧсь. Вот, тайӧ вӧлі, но, сьӧлӧмсянь удж, шуам тадз. А татшӧм сяма вот проектъяс нӧшта тіян абу мӧвпъяс, мукӧд гижысьяслы сиӧм татшӧм роликъяс снимайтны, вӧчны? Таво ми кутам пасйыны Пётр Митрофанович Столповскӧйлӧн 80 арӧс, но сэні лоас уже мӧд нин. Ми кӧсъям видлыны быдпӧлӧс удж, быдпӧлӧс уджтас, медым петкӧдлыны, но и библиотекаръяслысь уджалунсӧ уджавныс, да, и миянлы медым вӧлі тшӧтш интереснӧ. А татшӧм роликъяссӧ пока эгӧ на панӧй, но думысь, так как библиотекаръяс вӧлі шуӧны, давайте ещӧ видламӧй, колӧкӧ, ми и босьтам на коркӧ татшӧм манерас. Но ті, артмӧ, отсасьны тайӧ роликъяссӧ, найӧ снимайтісны, а ті, шуам, тайӧ монтируйтны. Да. Всё равно отсӧгыс тіянсянь вӧлі. Да, да, да. Миянлы найӧ ысталісны. Вот, ми сы водзын, кор снимайтны колӧ вӧлі, дерт, сёрнитім, миян и видеосвязь вӧлі, да, кор ми сёрнитчим, и телефон кузя вермисны юасьны. Вот. Но кызвын уджсӧ, конечно, найӧ асьныс вӧчисны, а ми нин тшӧтш босьтім, монтируйтім, заставкаяссӧ вӧчалім, медым мича вӧлі, ыззьӧдана. Вот. И челядьыс тайӧ видзӧдӧны. Миян библиотека медводдза судтас экран эм, да, включитлам мукӧдысь да видзӧдӧны. Поэтому, наверное, артмис. Тшӧтш, гашкӧ, кутшӧмкӧ ераласьӧм артмис даже, да, челядь снимайтчисны. Да, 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 да. Ага. Вот, и, тӧдан, мукӧдсӧ ме верма роликсӧ вот видзӧдны и видзӧдны. Сэтшӧм лӧсьыда лыддьысьӧны, прямо кажитчӧ. Челядьыс ӧні лыддьысьӧны. Миян вот пыр пинялӧны, вот, ӧні челядьыс дугдісны лыддьысьны. Тӧдан, гаджетъясӧн лунӧ-вой пукалӧны. Кодкӧ лыддьысьӧ, а кодлыкӧ мӧдтор интереснӧ. Ставныс йывсьыс, дерт, он шу, мый прямо вот, это, гусьӧн войясӧн лыддьысьӧны, дерт, он. Но эмӧсь челядьыс, эмӧсь челядьыс, кодъяс прямо вот босьтӧны небӧгсӧ прямо вот кипаясӧн и лыддьысьӧны. Он шу, мый прямо вот лёкӧсь челядьыс. Вот. Ну, может, кодкӧ надзӧнджыка лыддьысьӧ, да, кодкӧ мыйкӧ. Но век ведь вӧлі сідз, мый кодкӧ радейтӧ мыйкӧ вӧчны, а кодкӧ оз, сідз жӧ и ӧні. Да. А нӧшта тіян колян во вӧлі зэв интереснӧй проект «Гиждвиж». Ме сы йылысь интернетысь лыдди, ӧтуввезйысь, и кывлі сы йылысь. Тайӧ проектыс, конечно, аслыспӧлӧс, может, висьтыштам та йылысь, Оля. «Гиждвиж», значит, колян во тайӧ пансис уджыс, кор миян дорӧ шыӧдчисны национальнӧй политика министерствоысь вӧзйӧмӧн, но, кутшӧмкӧ вот, вайӧ видламӧ вӧчны. Мыйкӧ интереснӧйтор. И тайӧ «Гиждвижыс» чужис, даже ог вермы висьтавны, кытысь юрын петіс сійӧ. Но вот как-то вот тадзи ӧбедайтігӧн сёрнитіг кості, да, кыдзи овлывлӧ, век чужӧны кутшӧмкӧ интереснӧй мӧвпъяс, и тайӧ «Гиждвижыс» чужи. «Гиждвиж» сійӧ кор колӧ коми гижӧдлӧн лунӧ гижны небӧгысь кутшӧмкӧ листбок, кутшӧмкӧ кажитчана местасӧ ки помысь лист вылӧ перепишитны. Сэсся сійӧ листсӧ фотографируйтны и контактад петкӧдлыны, кыдз тэ кужан гижны, мый тэ радейтан тайӧ авторсӧ лыддьыны. Вот. Но а посни челядь мед бокӧ эз кольны, ми вӧзйим налы эськӧ серпасавны кутшӧмкӧ шыпас. Вот. И шыпассӧ найӧ петкӧдлісны, мукӧдысь даже он думышт, мый тайӧ шыпассьыс верман тадзи вот аддзыны кутшӧмкӧ геройӧс. Вот. А йӧзыс пырӧдчисны зэв бура, библиотекаръяс отсасисны вӧчны тайӧ проектсӧ нуӧдны, мукӧд библиотекаръяс вӧлі вӧзйӧны небӧгъяссӧ, да, а мукӧд библиотекасын прямо йӧзсӧ чукӧртісны, прямо вот фотояс вылас тӧдчымӧн, мый пукалӧны ӧти пызан сайын и верстьӧ морт, и ичӧт кага, и вот переписывайтӧны лист вылӧ кажитчана кутшӧмкӧ текст. На йӧзыс асьныс бӧрйисны сійӧ текстсӧ. Да, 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 да. Текстсӧ асьныс вӧлі бӧрйӧны, мый налы кажитчӧ. Вот, но эмӧсь библиотекаяс, кодъяслӧн эм ним кодлӧнкӧ, да? Вот, и асланыс писатель йылысь, может, найӧ вот тадзи паськӧдны, медым сылысь творчествосӧ вӧзйӧны вӧлі. Вот, бӧрйыны, ну, а мортыслӧн вӧлі сійӧ гажыс бӧрйыны али мӧдӧс босьтны, сылӧн нин сійӧ решениеыс. Вот. А тайӧ ставыс йӧзыслы вӧлі сьӧлӧмсяньыс гижӧмыс, он кӧ кӧсйы, он и гиж, да, а кӧсъян кӧ, вот, верман петкӧдлыны. И татчӧ интернетас ме тадзи ылӧсас лыдди, 40 коми автор точнӧ вӧлі петкӧдлӧма. И любӧ, мый миян дорӧ пырӧдчис и коми-пермяцкӧй кытшысь йӧз, найӧ тшӧтш вӧлі гижасьӧны, и, это, контактас пукталісны асланыс листбокъяс вылас фотояссӧ. Ме ещӧ кор вӧчим вот неыджыд ролик, миянӧ петкӧдліс режиссёр, сэн фотографияясысь, и менӧ зэв ёна чуймӧдіс, мый мукӧдыс гижӧны зэв мича, причём каллиграфическӧй почеркӧн, сійӧ ёна старайтчӧмаӧсь, наверно. И мый ме ещӧ казялі, верстьӧ йӧзыс гижӧны ки помысьсӧ мичаджык, чем том йӧз. А челядьыд, ну, дышӧдчӧныджык гижныс. Да. Вот коді нин среднӧй звеноас петӧ, коді начальнӧй, ну, видзӧдан фото вылас, да, начальнӧй классысь кага пукалӧ, гижӧ фото вылас, например, а сэсся нин сійӧ листбоксӧ петкӧдлӧны. Зэв на старательнӧя гижӧма, а коді нин старшӧй классӧ петӧма, уджӧны сідзи нин, кыдзи кужӧма, сідзи. Но да, гижӧма. Водзынад вот верстьӧ олӧма йӧзыс, налӧн, гашкӧ, школаясас на вӧлі чистописание сэтшӧм предмет, да, и каллиграфическӧй почерксӧ вӧлі найӧ кыдзкӧ велӧдӧны мича гижны. Ӧні сэтшӧмыс абу, ӧні миян. Ну вот, да, быттьӧкӧ окота, медым ки помысь гижисны, вот, и тайӧ ведь эм могыс, медым босьтны ручка и гижны. Сы вӧсна мый миян коми письменность, сійӧ всё-таки письмо. То, что ми огӧ клавиатура кузя кучкалӧ чуньясӧн, а кӧнкӧ букваыс экранын петас, да? А кор тэ ачыд ас ки помысь, ас, может, кутшӧмкӧ вынъясӧн сетӧмӧн, да, бумагаас вуджӧдӧмӧн гижан сійӧ письмӧсӧ. Вот, письмо культураыс, к сожалению, мунӧ, да. Но вот эмӧсь, эмӧсь йӧзыс, кодъяс каллиграфияӧн увлекайтчӧны, и тайӧ гиждвижыс петкӧдліс, мый йӧзыс гижасьӧны мичаӧс. Но ме чайта да, вот татшӧм проектсӧ, уджсӧ позьӧ быд во нуӧдны, гиждвижсӧ. Вот кор ме тай казьтылі Удоратӧ, да, ми сэн тшӧтш сёрнитім, а мый мӧд во нуӧдны. И уна библиотекарь шуисны, мый гиждвижсӧ позяс нуӧдны выльысь. Мый йӧзыслы кажитчӧма тайӧ проектыс, и ме думысь, и кӧсйӧмлуныс миян эм. Вот, ме думысь, ми тайӧс бара панам уджсӧ, и ме тай шуа, кӧсйӧмлуныс эм, а сідзкӧ и артмас. Миян кадыс эз уна коль, куим минут гӧгӧр. Ольга, вай висьтышт нӧ уна, кутшӧм тіян водзӧ вылӧ планъяс? Уджыд, наверно, пуӧ, кутшӧмкӧ юраныд пыр мӧвпъяс, мый лоӧ матысса кадас, гашкӧ? Но матысса кадас пӧшти нин ставсӧ сёрнитім, да, миян юбилейяс, миян мартас неделя детской книги, татшӧм эм, век быд во нуӧдсьӧ уна проектъяс, сійӧ дзонь вежон, быд лун, вот, и коми луныд лоӧ сэн быть, тайӧ быд библиотека нуӧдас, так что мартъясас волывлӧй обязательно. Апрельнад миян, шуа тай, Пётр Митрофанович Столповский, коді челядьлы тшӧтш гижӧ, сылӧн ыджыд юбилей, 80 ар. Майнас вот бажа жӧ коми гижӧд, кутам нуӧдны гиждвижтӧ, тшӧтш пырӧдчӧй, тшӧтш гижӧй, став телестудиянад верманныд тшӧтш гижны. Но а сэсся гожӧмнас сэн ведь уна тшӧтш челядьлы проектъяс, площадкаяс. Уджыс оз помась, и слава богу. Йӧзыс локтӧны библиотекаясӧ, и челядь, и верстьӧяс. Да, и, ме думысь, кодъяс волывлӧны, нинӧм лёксӧ оз босьтны, сӧмын бурсӧ, сӧмын бурсӧ. Так что волывлӧй библиотекаясӧ. А кыдзкӧ позьӧ оз мортсӧ ышӧдны, радейтны лыддьысьны? Вот тайӧ бӧръя юалӧм. Ичӧтысянь лыддьысьны сыкӧд. Бать-мамсянь ставыс мунӧ, ставыс семьясянь. Некод бокӧвӧй морт оз вермы тшӧктыны мыйкӧ вӧчны. Семьяыс кӧ лыддьысьӧны, семьяас кӧ эм культураыс, эм кӧ библиотека, эм кӧ кутшӧмкӧ, кымынкӧ полка книгаӧн, челядьыс кутасны лыддьысьны. Вот ме эска сійӧ. Ме эска. Зэв ыджыд аттьӧ, Ольга, мый волінныд талун миян студияӧ, аддзинныд кад. Ме тӧда, тіян уджыс зэв уна. Водзӧ вылӧ сиа тіянлы выль проектъяс, дерт жӧ, выль уджъяс, медым тіян ёртъяс мукӧд сикт, районъясысь, каръясысь библиотекаясын содісны, содісны, мед тіян пыр вӧлі ӧтувъя удж. Сы вӧсна мый ме вот талунъя сёрни бӧрын гӧгӧрвоа, мый вӧлӧмкӧ библиотекаын уджалӧм — тайӧ ӧтувъя удж. Ӧтувъя, ӧтувъя. Ставныслы ыджыд аттьӧ таысь. Зэв ыджыд аттьӧ, Ольга. А телевизор видзӧдысьяслы ме казьтышта, мый талун миян студияӧ воліс Маршак нима челядьлы библиотекаын уджалысь методист Ольга Худяева. Аски тайӧ жӧ кадӧ миян студияӧ локтас выль гӧсьт, а сідзкӧ лоас выль сёрни. Став бурсӧ, аддзысьлытӧдз.